Tuni ka thutlangpi ding hi Pastor ziangruangah rongbawltu pawl kan sunloih a ṭulnak timi si. Ka thutlang topic ka tuahmi hi famkim zetin ka luhpi thei lo tla a si men ding ih, nanmahte rak ruat vivo ding khalah khan le rak sermon sawng dingah khan, ka run lo sawm duh hai a hmaisa in le tuisunah ka lungawi ngaingai timi hi ka rel duh hi. Kan Pastor pa ih hnen khalah ka lungawi ngaingai timi hi keimah ih bulpak khalin ka sim duh hi. Cui hleiah kohran aiawh khalin kan lungawi tuk timi hi ka sim duh hi. Tuisun ni tiangah kan hnuk rero ih a ṭet cu ṭet hrih lo maw, a ṭet ih a buar thluh zo ha si ti khal cu theih lo a si. A kor in a tuam aw ih hnuk thei tawk cu kan hnuk hi. A din thei lai, a to thei lai cu si, a ṭet ngaingai hrih deuh lo cu si kei cu ka ti mai hi. Cunah kan lungawi ngaingai, tampi ah in ngaithiam kan ṭul ih, tampi ah tangdornak thaw in in zoh le in enkawl kan ṭul a si timi hi ka run sim duh hi. Rom 12:14 sungih kan hmuh vekin, a lo ti duhdahtu pawl kha thluasuah va pe aw ti kha si. Curuangah David Hlawn Ceu cun ziang a ti ti le cu, Pastor si hi ol lo ngaingai. Mai ngaih lo mi pa, nu, an in va feh le, cui sin, tonawk ih, na dam maw ti hnisiam si te biak ṭul hrimhrim hi minung hrangah hin a ol lo lo, Pastor hrang khalah ol lo a ti. Kannih Pastor pawl lo tla hi cun, cuvek khi kan ti thei lem lo ding ih kan ngaih hnai lo mi tla cu, a zoh hman zaih paih lawn kan ti men ding cu, nan Pastor dinhmun ah cun khavek a ngah nawn lo ih, ngaih lo emem mi thinlung ah thal um in kap in thi fukfi ding tluk ih huatmi khal khi si sehla, na dam maw cumi pa, na dam maw cumi nu ti khi a ṭul ringring ih smiling face mirang dan te khin neih ringring khi a ṭul ding ih a ol lo zet mi thil a si ih, curuangah a ol lo ngaingai a si. Curuangah Pastor timi hi cu Pathian ih hriak thih lo mi, mi meimei rak ṭuan theih hi a si lo timi hi mi thu thaw khalin fiang zetin kan hmu thei. Le sermon ka luh hlan te ah thu pakhat te na kan fale pawl hi run sut ka duh hi. Cucu ka mirang hi danglam deuh in a ta na pi mu. Curuangah khan danglam deuh in rak ngai ve uh la. Cule khon nan fiang ding. What is the capital of England? What is the capital of England? London? London titu nan kut thlir uh. City ka ti lo pi, capital ka ti si. E, England. England ih a hram ta thawhnak, salung ngannak cu E si cu. Hitihin ti sehle cu London nan ti kha hmaan ding. What is the capital city of England ti sehle cu ti. London nan ti kei, asinain tu cu city ka sal lo cu. Cun, hinah hin ka sermon ding cahnah ka rak ngan ih, hihi ziang ha si? Finger. Ka sim duhmi cu, a ruattu nu, a ruattu pa in, hihi ziang ha si? Ka kut maw ka sawh deuh maw, cahnah ha ka sawh deuh? Cahnah a titu ih hrangah cun cahnah a si. Na kut, na finger a si titu ih hrangah finger thotho a si. Khuimi deuh sibin, khuimi deuh rel aw ti ka rel lo cu. Curuangah oli a timi kha hmaan, oli ruah dan ah. Cule khitawk lam ih in simtu in cahnah titu khan cahnah kha hmaan thotho, a sual lo. Tuisun ih ka rel duhmi sawn cu ziang a si ti le, kanmah le kan nunnak ah, kanmah le kan ruahnak ah thil ziangkim kha kan pomdan kha a bang aw lo tu. Cui kan pomdan tu sawn kha a thupimi tu sawn a si. Curuangah ziangkim mi ṭongkam kha a sual zawng in na ngai a si le cu na thinlung na nunnak ah a sual zawng hlir in a lut ding. A ṭha zawng hlir in na ngai a si le a ṭha zawng hlir in a lut ding. Curuangah what is capital of England? E. Asinain a sawh duh ngaingai mi, a sentence le a par ziang lo kan vun zoh a si le cu London a sawh duh mi ngaingai kha rak si lala. London ti khalin a sual cuang lo. E ti khalin a sual cuang lo. Cuvekin na ruahnak, ka ruahnak ah a sia zawng in maw a ṭha zawng ha kan lak ding timi kha a thupi mi a si timi kha ka rel hmaisa dah duh. Le kan Bible ca kha kan run feh kei. Rom a tumpi 10 a fate 15. Rom a tumpi 10 a fate 15 ta kha ka run siar ding. Cule thlah an si lo ahcun ziangtin so an phuan ding? Remnak Thuthang ṭha a phuangtu le lungawi umza thil ṭha thuthang a phuangtu pawl i ke cu ziangtlukin so a mawi? Cathiang kan siarmi kan zate hrangah Pathian a tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Hitawk Bible bung cangah ziang kan hmu thei ti a si cu thlahmi, tirhthlah, thlahmi, thlahmi timi kan hmu thei. Thlahmi hi thusimtu ding i a si lo le, thusimtu ding a si lo le, tlangautu ding. Cui thusimtu ding le tlangautu ding cu a kotu maw, cu lo a si le, a thlahtu va si maw, nang kha ka tlang rak au aw, himi thu hi va phuang aw, ti titu um lo ah khan cun, cumi thu kha sim le phuantu ding kha a thei lo. Curuangah hitawk sung Bible sung i kan hmuhmi ahcun simphuangtu a si lo le tlangautu. Asinain simtu le tlangautu cu thlahtu le kotu a neih tengteng a ṭul. Curuangah cui a thlahtu le a kotu i duh dan cun Thuthang ṭha kha a sim i a phuang kan ti ke, Thuthang ṭha i feh kan si ruangah. Curuangah tuisun ah minung tampi in Pathian Thuthang ṭha sim, cui si in pastor hnaṭuan, evangelist, mission hnaṭuan hi ol ai tein a duh tapoh le cui si in a thiam tapoh pawl i ṭuan theih ding tlakin minung tampi hin kan rak ruat ṭheu. Cucu a si lo timi hi tuisun ah ka rel duh. Thuthang ṭha simtu ding i Pathian in a ko i, cui si in a ko i, amah in a thlah i, cumi pawl cu amah i hrilmi minung lawng an si. Cui a hrilmi minung cu an fimnak le an thiamnak parah Pathian in a zoh lo i, amah in hi pa hin ka Thuthang ṭha sim seh, hi pa hin ka tlang au seh, hi pa hin ka thu keng suak in fehpi seh a timi a minung pawl kha a hril i, cucu kawhhran kilkhawitu dingah a si. Cui si in zumlotu pawl Thuthang ṭha an theihnak dingah evangelist in maw, cumi a si lo le mission in maw, a phunphun in kha ti khan amai thu a tak i au suakpitu ding hi Pathian i hrilmi le thlahmi pawl an si timi hi, hitawk ah hin Rom bung 15 sung i thlahmi a timi te kha kan vun study a si le fiang zetin kan vun hmu thei. Cun hitawk ah ziang kan hmuh bet ti a si le cu Thuthang ṭha phuangtu pawl i ke cu ziangtlukin so a mawi a ti. Himi ah a puan kan vun lak, ka lak duhmi lala cu ziang a si ti le cu ke timi a si. Ke, ke cu kan palmi, kan fehnak kan ke hi si. Cui ke in a sawh duhmi cu ziang a si ti le cu kan taksa ruang pumpi pawl hmuahhmuah kan duhnak hmun i thleng ding i in control tu taksa ruang pumpi a zate kha a sawh duhmi a si. Curuangah cui ke nei loin, ke nei loin feh tum hnik awla, kut kan nei ti aw. Kan kut in tihin feh tum ciamco sehla, thazang cak karate zir le kung fu zir, kung fu zir pawl tla cun hitawk ihsin sangka tiang tla hitin an feh men thei. Asinain cumi cu cahnak a neimi thazang i practice a tuah paihtu pawl an si. Mizapi feh theimi le mizapi tuah theimi a si lo. Asinain kan ke cun kan suahthlak in bokkhup in kan vak i ke kan neih le vete, kan din le vete ihsin ke in kan feh, kut in kan feh tiam nawn lo. Cumi cu hi kan taksa ruang pumpi hi a sawh duhmi a si timi kha kan hmu thei. Curuangah Thuthang ṭha simtu pawl i ke cu va mawi ve an ti tiah an ke zaphaktu kha si loin an taksa ruang pumpi an zate kha Thuthang ṭha a simtu a phuangtu pawl hi cu an va mawi lawmam ve timi Rom i a simmi a si. Hi Bible bung cang hi khuitawk ah thukam hlun ah an rak hmang ti si le cu Isaiah 52 a fate 7 ah. Cumi cu ziang ruangah Isaiah sungah kan hmu thei ti a si le cu Israel pawl Babilon sal an tan lai ah Babilon sal ihsin nan luat mai ding, kan luat mai ding a si tiin anmai sung ihsin profet pawl in Thuthang ṭha an rak, an rak sim i an rak au. Cumi cu Paul in a run lai Rom sung i a run nganmi a si. Cumi cu thukam hlun lai a si, thukam thar ah cun rundamnak Thuthang ṭha a phuangtu pa khan Paul in a run lakmi a si i, thukam hlun Isaiah 52 a fate 7 i kan hmuhmi ahcun Israel pawl Babilon sal ihsi an tannak ding, an luatnak ding, Israel i hnenih Pathian a rak phuanawknak, a milai pawl hnen a phuanawknak Israel mipi pawl hnenih an rak simsawngmi pawl hnenah kha mi kha a hmanmi a si timi te kha thukam hlun thawi kan zoh asile kan hmu thei. Curuangah cang a netabik ih, 15nak a netabik ih a run nganmi ahcun himi ah a ziangtin a run nemhnget ti asile cu, Thuthang ṭha a phuangtu pawl hmuahhmuah cun rundamnak Thuthang ṭha le kumkhua nunnak Thuthang ṭha an phuang a si timi kha amah Pathian lala in a run nemhnget ti kha kan hmuh theimi a si. Cun a dangah kan feh hrih ding ih Mark a tumpi 10 a fate 45 ziang kan hmu thei ti asile cu, kei cu renmi si loin riantu ka si, tiin a ti. Asinain himi te ah kan vun zoh dingmi cu, kei in ziangtitlukin lo ren duhin, lo titum in lo tuamhlawm tum khal sehla, na thinlung kim ko in le na innsung sangah famkim zet ko in kei cun ka lo ren thei ding hi milai tisa sinak in zohman a tlin kan um ka zum lo. Thukam hlun sungah ziangtin kan hmu thei lala ti a si cu, Ezekiel le zianglo pawl sung kan zoh asile ziangtin kan hmu thei ti asile cu, Israel mipi pawl kha Pathian in puithiam pawl in an rak kaihruai, cumi pawl khal in Israel mipi pawl lungawi zetin an rak kaihruai thei lo timi kha thukam hlun kan zoh asile fiang zet ih kan hmuhmi a si. Curuangah hi Jesuh Khrih ih ṭongmi kei cu renmi si loin riantu dingah ka rung a si ti a timi thu kha a si. Himi hi khuitawkah a dang kan hmu thei ti asile cu Isaiah 53 a fate 10 khalah khan Isaiah in himi thuhla kha a rak ngan lala. Cumi Isaiah sungih a nganmi ahcun ziangtin kan hmu thei ti asile cu Israel mipi pawl an luatnak dingah raithawinak, ziangso, sual raithawinak thu pawl kha Israel thuanthu kan zoh asile kan hmu ding. Cumi pawl kha hitihin mi hrekkhat cun duh asile lak a theih. Mi pakhatkhat tahṭhimnak ah hitin ka run rel ding. Mi pakhatkhat lungawiter kan duh ih, mi pakhatkhat kha, ziang ka ti ding saw, a lungawiter kan duh ruangah thilri kan va pe, kan va tlon in maw, cu lo asile kan awkam kan thiam tawkin kan va leng in kan va tlon rero ih, amah ah khan kan set ka tawk a ti mai ke Kawl ṭong ka vun san sile. Khati vekin mi cu kan va tlon lungawi thei ih minung pakhat cu kan va tuah thei. Cucu Isaiah 53:10 ih a simmi vekin himi cia hin Satan lungawiter dingin tlon khal hi a theih ti hin lak theihmi a si. Asinain himi te ah kan ralrin dingmi ahcun ziang a si ti le cu Satan cu kan tlon lungawi thei tla a si men ding. Asinain amah Pathian cu kan tlon lungawi thei lo timi kha kan theih a ṭul. Kan kai ngah maw ka thei lo, hi thu ka simmi kha. Isaiah 53 a fate 10 ih a timi ah khan a ca kha kan siar asile, mi hrekkhat in, ti ka timi kha nan hngilh lo pei, mi hrekkhat in Pathian thu lam zawngin si loin Satan tlon lungawinak zawn lamin himi thu hi an la thei ti ka timi kha a sawn hau kha si. Khami kha kan rak an hai deuh pang ding ti kha ka ruat. Cumi a si tikah Pathian hi kannih in tlon lungawi le ti lungawi a theih lo ih, asinain amah Pathian lala in Fapa Jesuh Khrih kha amah in a run thlah ih, cuih a run thlahnak san cu a minung pawl a duhdawt ih, a minung pawl rundam dingah khan a si. Cumi cu John a tumpi 3 a fate 16 sungah a nemhngetnak thu kha fiang zetin kan hmu thei. Curuangah Jesuh Khrih ih kei cu renmi si loin riantu ding ka si a tinak cu minung pawl ih tlon lungawi theih le minung kan duhdan in Pathian kha tlon lungawi a theih lo ih amai in duhdawtnak le amai in zaangfahnak ruangah Jesuh Khrih kha riantu kanmah ren dingah khan leilung tlunah a rung ṭum ti kha kan hmuh theimi a si. Cun himi thu ah ziang ha ka sim bet duhmi ti a si le cu, cu vekin Jesuh Khrih van ih a kai hnuah hi leilung tlunah a kawhhran a din ta ih, cuih a kawhhran a din ih Thlarau Thianghlim in a umpi ih, cuih Thlarau Thianghlim ih a umpimi a kawhhran sungah kilkhawitu dingah amah in mi a run hril ih, amah in mi a run thlah ih, cumi pawl cu a tawizawng kan sim asile pastor pawl an si. Cuih pastor pawl cun hi a mipi pawl kha an rian ih, kumkhua nunnak an neih theinak dingah, thutak ih an nun theinak dingah, tikcu le caan pe le thinlung khuaruahnak sengin mipi pawl hi an rian ringring a si, pastor pawl in. Sadan nei sumi a simmi cu ziang a si ti le cu, pastor hi maw, kan sual tla hi a si men thei. Asinain nannih kawhhran upa le member pat piang thawreter ai cun mipi hrangah hin thla hi kan cam deuh nge nge hau khaw ti. Curuangah pastor hi an tling lo. A cutin khatin ti hi cu, milai hi soisel hi cu a nuam tuk ih kan soisel thluh. Asinain an tuar ngaingaimi cu zohman in kan thei nawn lo si. Ziang vekin an ra thei ih, ziang vekin harsatnak an tong timi khi kan thei lo. Mi hrek cun PhD ngah ṭong thiam ṭhauṭhau le cuih sin ti zuahzuai ṭong nal, awkam thiam em em mi va bia dun do ti vek pawl tla kha kan ngaina zet ciamco tla a si men ding. Asinain khami khal khan na hrangah khan thil ṭha zianghman a lo tuahsak thei cuang lo. A lo tuahsak theitu cu Pathian a si. Asinain amah a renmi a Pathian hmangtu sawn ih hna a ṭuanmi sawn nang kha a lo nungter ih, nang kha a lo hahdamter ih, nang kha hahdam te nung thei dingin lamzin ṭha a lo hmuhmi sawn khi si. Cucu Pathian in anmah pawl hmangin a mi le fa pawl hrang i Pathian i hna a ṭuan dan si timi kha ka rel duhmi a si. Curuangah pastor pawl hi kawhhran mipi pawl riantu an si vekin an tuarnak, an harsatnak mipi pawl in kan thei lo ṭheu. Duhtawk in ṭong nana in kan bia i, ṭong nana in kan kawk i ti hluk hlawn maw? Curuangah a vun tla cu pilh thluh zau ding ka ti kha. Asinain an tuarnak ngaingai cu kan rak hmuhpi ṭheu lo si. Curuangah pastor pawl hi cuvek i mipi theih lo i ṭuan i tuah i feh rerotu an si timi hi tuihsun i ka phuan duhmi a si. Cun Matthai a tumpi 1, a fate 23 sungah ziang kan hmu thei lala ti a si le cu Immanuel Pathian, Immanuel ti cu Pathian kan hnenah um ti kha si. Cule Immanuel Pathian kan hnenah um ti a si tikah cui pastor pawl cu cuti vekin mipi pawl in duhtawk in kan kawk i duhtawk in kan bia i asinain kan hrangah thlacam an cawl cuang lo i kan hrangah an tuah dingmi an cawl cuang lo. An ti dan kelte in an feh nget ngau thotho, an ṭuan nget ngau thotho. Cucu ziang ruangah a si? Pathian in a thlah i Pathian in a hril i, a hril i a thlah vekin a cen cil i a umpi a si. Immanuel Pathian in ziang tik lai caan khal a umpi ringring a si. A umpi ringring ruangah cumi an tuar theinak cu si. Baibal sungah kan hmuh a si le cu Pathian in a hril ko nain a umpi lomi minung pawl Saul siangpahrang kan hmu thei, a phunphun maw? Tampi kan hmu thei. Saul siangpahrang tla kha kan vun zoh a si le Amalek mi pawl va dawn enak ka lo pe thluh ding. A duham tuk i thil le ri a va lak ciamcawi Pathian a tlansan. Raithawi hlah nangin, na hrang i raithawitu ding Samuel a ra thleng ding. Samuel in Gilead ah ka ra thlen tikah rai kan thawi ding. Cule Filistin pawl cu mi ṭhen na do ding a ti. Asinain Filistin pawl an rak kulh tikah Samuel i thu ngai loin amahte rai rak thawi. Cutikah Pathian in a hnong i Israel siangpahrang sinak in a hlon hlo ti khal kan hmu thei. Curuangah nang le kei in kan tuah lo dingmi, kan ti lo dingmi, kan ti tla hi ṭihnung ngaingai si timi te kha ka run sim duhmi si. Cule caan tla hi sau tuk kei ka vun sim ciamco le. Dan tuizing kha, cumi hlanah pakhat te vun rel ka duhmi cu tuizing khawm kan tlai i curuangah Thuthang Ṭha simmi khal hi a tlai ko ding tiin ka zum. Curuangah ka mawh si lo, ka ti a si le cu kan tlai ta miau si, Thuthang Ṭha sim khal cu a tlai lawlaw lo cun ka ṭaya nawn lo ding, curuangah khan ngaithiam aw ti kha ka run dil duh si cu. Cule John a tumpi 21, a fate 15, 18 kha, kha cu kan vun siar ta ke. John a tumpi 21, a fate 15 ihsin 18 tiang kha a si. Himi pawl, himi te hi nasa zetin ka run simi, ka run rel duhmi te pakhat a um i, an ei ṭheh hnuah Jesuh in Simon Peter hnenah, "Jonah fapa Simon, hi pawl hnakin i duhdaw sawn maw?" tiah a ti. Simon in a hnenah, "A si, Bawipa, ka lo duhdaw ti na thei," tiah a ti. Himi ah Jesuh Khrih in Simon thu a suhmi ah, "Simon, i duhdaw maw?" a ti lo. A timi tu sawn cu ziang a si ti le cu, "Jonah fapa," a ti. Jonah fapa ti a sal kherkher mi hin sawh duhmi te a nei. Cumi cu dungthluntu dang pawl vek si loin, nang hi dungthluntu menmen vek a si lo dan zia kha mi te khan a langnak ihsin, Jonah fapa ti a rel duhmi sawn kha si timi kha kan theih dingah ka duh. Cule, ka vun siar bet ṭhi ding. Jesuh in a hnenah, "Ka tuuno pawl cawm aw," tiah a ti. "Ka tuuno pawl cawm aw," tiah a ti. Cun 16nak ah Jesuh in a voihnihnak a hnenah, "Jonah fapa Simon, i duhdaw maw?" tiah a ti. Simon in a hnenah, "A si, Bawipa, ka lo duhdaw ti na thei ko," tiah a ti. Jesuh in a hnenah, "Ka tuu pawl khal aw." A hmaisa bik ah, "Ka tuuno pawl cawm aw." A voihnihnak ah, "Ka tuu pawl khal aw," tiah a ti. A voithumnak Jesuh in a hnenah, "Jonah fapa Simon, i duhdaw maw?" tiah a ti. Jesuh in voithum tiang rori a hnenah, "I duhdaw maw?" a ti ruangah Peter cu a thin a na. Cule Jesuh hnenah, "Bawipa, ziangkim na thei. Ka lo duhdaw zia khal na thei ko," tiah a ti. Jesuh in a hnenah, "Ka tuu pawl cawm aw. Ka tuuno pawl cawm aw, ka tuu pawl khal aw, ka tuu pawl cawm aw." Pakhat hmanh a bong lo ding. "Ka tuu pawl cawm aw. Thungai in, thungai in ka lo sim. Na no lai ahcun nangmah le nangmah na tai na ṭawn aw i na duhnak kip ah na feh. Asinain na upat tikah cun na kut na phar ding i midang in na tai an lo ṭawn ding. Cule na feh duh lonak hmun ah an lo hruai ding," tiah a ti. Himi hi kan vun zoh i ṭha te i study kan tuah a si le Piter i thuanthu kha kan vung luh sal a ṭul. Piter hi Jesuh i dungthluntu, Jesuh in thu a suh le a ziang khalah, Galilee tipi sung khalah, Jesuh zinglam vang pawl i kan ti mai ke, a rat i a hmuhmaisa i thla vekin ṭih khalah tipi par i a feh ah Piter in a rak dong, a rak dong i, "Kei tla ka ra ve ding," a ti, a feh ve mai. Cu ihsin a ziangkim in Piter hi a hmaisa ringring, a hmaisa ringring ti vukvau hin a phiat let zet si. Le ngakaitu a si. Amah Jesuh lala khal in ngakaitu si loin milai kaitu ah ka lo tuah ding a ti. Cu ihsin a hmin tla khi tampi a phuah ti kha kan hmu. Le khalam kha cu tampi kan lut lo ding i, kan puai sawn ah kan lut ding i, khai Piter kha ziang ruangah Jesuh in voi thum tiang kha tiin thu a sut. A thuanthu kan zoh a si le, Gethsemane hmuan i thla an cam i Jesuh Khrih a caan neta bik i kai ding i an rat ṭum ah khan Piter in, "Cuvek cu thleng hlah seh, Bawipa, na thihnak ah ka thi ve ding a si," a ti. Asinain an rak kaih tikah cun dungthluntu pawl an zatein an tlan. Himi te a bang aw lomi a um ding. Dungthluntu pawl an zatein an tlan thlu i, asinain Piter cun Jesuh Khrih kha hremnak hmun le a ti duhdahnak hmun i an hruainak hmun ah khan Piter cun a thup tein a thlun. A thup tein a ngaihven i a thlun. Dungthluntu dang pawl thawn an bang awk lonak kha te kha si. A thlun i cutikah nunau nu i thu a su khalah, "Nang hi Jesuh Khrih dungthluntu na bang," a ti khalah, "Ka si lo," a ti, voi thum tiang aar a khuang ti kha a thuanthu cu cimnak nakin kan thei ding. Cule himi ah Jesuh Khrih in ziang ruangah ha, "Ka tuuno pawl cawm aw, ka tuu pawl cawm aw la, ka tuu rual pawl kilkhawi aw," a tinak. Himi kan vun zoh a si le, Piter hi cop le cop i tlusia, cop le cop i tung ding aw leuleu khal a si ti kha kan hmuh theimi a si. Jesuh Khrih a thih hnu khalah hmaisa bik ah ngakai ding i sur thawi rak feh hmaisa bik a si ti kha kan hmu thei. Cuvekin a nau le pawl khal an feh thluh. Cule Jesuh Khrih in cuvekin Piter cu a tluksiatnak hmun ihsin tlusia nawn loin tundin a duh ruangah nasa zetin Jonah fapa Simon tiin voi thum tiang rori thu a suhnak a si. 18nak ah khan ziang a ti, na no lai ahcun nangmai duhnak lamah na feh i, na kut na duhdan na phar i, asinain na upat hnuah cun na tai an lo ṭawn ding i, na duhnak si loin anmai duhnak ah na feh ding a si, a ti. Cutikah Piter cun martar i a thih khalah midang duh thih lo zawngin a thuanthu kan zoh a si le, nasa zetin a linglet in a thi kha, a thi ti kha kan hmu thei. Cuvekin tuisun ni ah kan pastor pa khal hi Pathian in Jesuh Khrih in thu a sut ve a si. I duhdaw maw? Ka lo duhdaw, Bawipa, ka tuuno pawl cawm aw, a ti ve. I duhdaw maw? Bawipa, ka lo duhdaw, ka tuu pawl kilkhawi aw, a ti. I duhdaw maw? Bawipa, ka lo duh ti na thei a si si. Asile ka tuu rual pawl kilkhawi aw, a ti. Pathian in cumi hrang ding i a hrilmi a si. Cutikah leilung tlun danin amai duhnak i feh duh caan tla cu tampi milai a si vekin a nei ding. Cumi caan khalah tu ahcun hi kawhhran u pawl in a tai kan ṭawn i kan duh dandan kan hnuk rero cu si mai. Cucu Pathian i hrilmi a sinak si. Cucu Pathian in a hnaṭuantu ding i a hleice zet i Rom sung kan hmuh vekin a hrilmi a si, a thlahmi a si timi kha mipi pawl in kan theihsak ding hi a thupi ngaingai a si. John a tumpi 10, a fate 10, 13 sung i kan hmuhmi ahcun Jesuh in kei cu tuukhaltu ka si, a ti. Cule tuukhal timi hi Baptist ram vun rel le hnihsuak ah cang lala ding i ka vun rel lo mai kei. Tuukhal timi hi merual pawl kha tuu i cangko i tuu i khalh ding ti kha a si riai. Piangthar lo pawl kha me le tuu in piangthar lo pawl kha piangthar theinak dingah lamzin hruai, lamzin khihhmuh i khalh ding ti kha Jesuh Khrih a sim duhmi a si. Cutikah Ezekiel sung pawl kan zoh a si le cu Israel thuanthu ah ziangtin kan hmu thei ti a si le cu Israel pawl cu tuukhal in pumcawm awmi minung tampi an um. Cutikah tuu hmul an la i, tuu pawh an sawr i, a tuu sa an ei i, khati pumcawm awmi an si. Asinain mi hrek khat cun khati vekin an pumcawm awknak ding a tuu pawh an ṭul i, a tuu hmul an ṭul i, a tuu sa an ṭul nain ṭha tein khal paih loin ṭha tein kilkhawi paih lomi minung tampi Israel thuanthu ah an um. Cumi cu Jesuh Khrih khal in a rak simmi cu ziang a si ti le cu, nannih Farasi mi pawl a ti, nannih Sadusi mi pawl, Israel hruaitu puithiam pawl, nan tuu pawl kha ṭha tein kilkhawi duh si loin an pawh nan duh si, an hmul nan duh si, an sa nan duh si, tuukhaltu ngaingai nan si lo a si, ti a tinak a si. Kei cu tuukhaltu ngaingai ka si. Cule kei ka aw cu ka tuu pawl khal in in thei, a ti. Curuangah tuukhaltu timi hi a ol lo a si. A ol lo. Curuangah a hnuai lam i kan siar vivo si le cu sancop tuukhal ti tla khan kan hmu thei ding. Curuangah sancop tuukhal pawl cun Pathian hna ka ṭuan an ti a si khal le ziangtik hmanh ah an pitling dah lo. An hlawhtling dah lo. Asinain Pathian i hril ngaingaimi minung pawl cun ziangvek harsatnak an tuar khalah, ziangvek mangbangnak an ton caan khalah, ziangvek zatlaknak an ton khalah, kei sancop tuukhal ka si lo. Curuangah i hriltu, i thlahtu i hna hi ka ṭuan dingmi a si an ti i ding tein an fehnak ah an feh ngetngo i cumi pawl cu nikhat ni ah lei malsawm, van malsawm thaw in an innsang, an tefa, an khat timi kan hmuhmi a si. Curuangah tuisun ah Jesuh Khrih a hrilmi, Jesuh Khrih in tuukhal ka si a ti vekin tuisun ah tuukhal pawl hi nasa zet i harsatnak tongtu tuukhal diktak pawl lawngin kawhhran hi an zoh a si timi te hi himi ah hin ka run zep duh. Cule Luka tumpi 19, a tam tuk kei maw? Luka tumpi 19 sungah khan ziang kan hmu lala ti si le cu, Jesuh Khrih Jerusalem i a luh zawngah tomi a nei, laknote a to. Cule khon cu i laknote a tonak, a tomi i a fehnak dingah cun mipi pawl in an puan an phai. Mipi pawl in a fehnak dingah tum hna, an phai hna, sawl a phunphun. Kha i laknote in leilung pal lo dingin an rak phahsak thluh, an rak donsak thluh, a fehnak ding. A totu cu Jesuh Khrih a si. Cule a paltu cu lak kha si. Cuvekin leilung tlunah amai dinmi kawhhran kilkhawitu dingah, vengtu dingah, a tuu pawl khaltu dingah, cawmtu dingah, a tuu rual pawl kilkhawitu dingah pastor pawl hi Jesuh Khrih i thlahmi, Jesuh Khrih a tomi an si ti hi kan theih a ṭul mipi pawl in. Cu lo si le, laknote siak lo ti tlan kan ti pang ding. Jesuh Khrih tomi an si tikah kannih mipi pawl in Jesuh Khrih Jerusalem i a luh tikah laknote to in a lut i, laknote pal dingmi ah an puan an phah. Kha, ngai ṭhau. An puan an phah. Hnahsawl an phah. Tum hna an phah. Cutin Jerusalem sungah a lut. Cuvekin Jesuh Khrih tomi cu leilung pal loin Jerusalem a thleng. Cule Jesuh Khrih in a kawhhran a kilkhawi ding i a thlahmi cu, a tomi cu pastor pawl hi an si lala aw. Cule kannih teh kan pastor pa hi leilung pal loin teh kan phahsak ngam maw? Kha kan ruat kei uh. Leilung pal loin kan phahsak ngam maw? Kan phahsak ngam lo si le, phah thlang uh si timi hi tuisun ah ka sawm awk duhmi a si. Korin kuat khat a tumpi 9 a fate 12 ah, sikhalsehla cui thuneihnak cu kan hmang ve lo. Khrih thuthang ṭha a karhzai theinak dingah kan tuar ṭenṭo sawn a si, a ti. Thuthang ṭha simtu le pastor pawl hin Pathian in a umpimi pawl cu power a pe i, thuneihnak a pe i, cui thuneihnak a pekmi pawl cu duhtawk i hmang thei an si. Asinain thuthang ṭha kha mi in an relsiat lonak dingah, a si lo zong i an hmuh lonak dingah, a tluksiat lonak dingah, mipi pawl tluksiatnak i a phawi hmang i a feh lonak dingah, thuthang ṭha tu sawn kha ṭha tein kan kilkhawi in, tuarnak phunphun thaw in kannih cun kan tuar ṭenṭo i, thuthang ṭha kha kan kilkhawi a si, tiin Korin pawl hnenah Paul in ca a kuat. Cuvekin pastor pawl khal thuthang ṭha a dangdang i ti duldo i a feh lonak dingah thuthang ṭha ṭha te i a kilkhawitu pawl an si. Cumi kha, cui an kilkhawinak ahcun tuarnak nasate an tel i, an tong i, an tep i, cumi vekin Paul i, Korin khua pawl hnen i a sim vekin an tuarnak kha mipi pawl in kan theihsak kei uh timi te kha ka sim duh. Hebru a tumpi 10, a fate 35, 36 khalah kan hmu thei thotho. A rei to nan ka sim lo ding. Cule kan thunetnak ah kan vung lut ding i, Rom a tumpi 10 an ke cu va mawi em a ti vekin tuisun ni ah zumtu le nau kan zaten cuti vekin harsatnak a phunphun, mangbangnak a phunphun an tuarnak um lo sehla, cui sin mi dang an paih lonak ah feh loin anmai duhdan in feh si hai sehla, Pathian hnaṭuantu pawl i ke hi a va mawi em ti hi Baibal ah hin a lang lo ding. Curuangah hnaṭuantu, amah i a hrilmi, amah i a thlahmi minung pawl cun amah i thuthang ṭha a karhzai theinak dingah a mi pawl an tluksiat i an bai, rukru i a ruksak lonak dingah, ṭha te i an kilkhawi theinak dingah, annih cun a sun a zan ti loin het chet law tiin hna an ṭuan i, cui an hnaṭuannak ahcun tuarnak phunphun, harsatnak phunphun an tong i, cui an tonnak mi pawl hmuahhmuah, harsatnak mangbangnak an tonmi pawl hmuahhmuah le cuti vekin hleice zetin member mipi pawl khal i an tuah thei lomi, kawhhran upa pawl khal i an tuah thei lomi i hleice zet i an tuah an ṭuanmi pawl a rahsuahmi cu an ke cu a va mawi lawmawm em ti hi Bible i a rung langsuakmi a si. Tuisun ah zumtu u le nau pawl, thuthang ṭha simtu pawl i ke hi a mawi ho kho, rongbawltu pawl i ke hi a mawi ho kho. Cui an ke cu ti a mawinak cu Jesuh Khrih tomi, Jesuh Khrih hrilmi, Jesuh Khrih kawhmi an si ruangah a si timi hi mipi pawl in thei uh si. Kan zate hrangah Pathian in than thluachuahnak in peksak hram seh.